Nzema Kɔtɔkɔ. Nzema Kɔtɔkɔ. Edibidi. Nzema Kɔtɔkɔ. Edibidi. Yɛ bɛ mu. Nzema mgbavolɛ. Ɔ nee bɛ a, nana mɔ nee ɔbahema mɔ bɛyɛ kɛ nwoma ye. Yɛyɛ bɛ ase somaa. Yoo. Kɔkɔ ehunle ɔnyɛ a. Yoo. Yɛ kɛ mu kɛ si na yɛbaha yɛba. Nyɛlɛ dɔɔnwo a le ka amuzewa Nzema kɛ. Yoo. Mais je voudrais d'abord exprimer ma fière reconnaissance et ma profonde gratitude Yoo. à tous ceux, à tout le monde, particulièrement les jeunes ou bien la jeunesse de Nzema. C'est important. Vous devez savoir que avant que le progrès, Yoo. un développement durable, notre sécurité économique et sociale, la jeunesse est toujours le futur de notre arrondissement, particulièrement Nzema. Je voudrais vous dire bonjour et bonne arrivée chez moi à Awiaso. Merci beaucoup. At the threshold of this beginning of the quarter's big ceremony, let me extend the very expressions of my gratitude to all Nzemas. Yɛnde France, yɛkpa bɛ kyɛlɛ na yɛnde aneɛ ne. Yɛlɛfa Nzema dɔɔnwo wɔ ye nu mɔɔ bɛlɛkɔ bɛgua kɔ bɛtie yɛ. First and foremost, let me extend the expressions of my most cordial sentiments and heartfelt gratitude to all of you who have traveled far and near to attend this great meeting today. Today is a great moment. Yoo. It marks the renaissance of Nzema movement. Yoo. The unity of the Nzema people. Yoo. This is the time for us to start the reconstruction of Nzema. Yoo. The reunification of Nzema. Yoo. Both Jomoro and Ellembelle, as well as the people of the Evalue and the Gwira. We are all together. Yoo. There is nothing that can separate us. Yoo. Politicians will come and go. Yoo. The chieftaincy institution will forever remain. Yoo. Today is a great moment again. I want to repeat. Yoo. Yoo. Sunsum debie yɛlɛyɛ. Yoo. We are building a spiritual foundation for Nzema. Yoo. Na zɔhane foundation ne mɔɔ ɛnɛ yɛyɛ wɔ ba la. Yoo. Debie ɛkɛ ma bɛ kɔ tie bɛte. Ɛnɛ alesi na ka. Yemɔ kɛ nyɛle dɔɔnwo ɛha me azu wɔ Nzema ɛke. Yoo. Mekɛ mɔɔ mebaha la, babo mezie, nyɛle bɛmbɛ kɛ nsa anzɛɛ kɛ nna azo. Yoo. Na mewie na ebia mɔɔ ɛlɛkonya ye biza. Yoo. Baba bɔ wɔ Nzema azɛlɛ nwo agyapadeɛ anaa agudeɛ. Yoo. Kɛ ebia azo te. Na yɛbaha bie yɛwie la, yɛnwu zo ko kɛ avonle la, yɛbawie la, ebie badwenle kɛ, yes, amgba, nienwu bie kɛ wɔha, yɛbɔ wo dua. Yoo. Ɛfa debie mɔɔ bɛfɛlɛ ye silica, mɔɔ le kɛ anwea ayefie bie mɔɔ bɛfa bɛyɛ mfɛnsele. Ɔnle kalo dokwɛɛ. Silica. Yɛlɛ dɔɔnwo. Yɛlɛ dɔɔnwo wɔ ɛke. Yɛlɛ silica dɔɔnwo wɔ ɛke. Bie wɔ Nzewe. Bie noko wɔ Avolenu. Bie wɔ Ngalekole. Bie wɔ Ɛfasu. Na zaa ye silica mɔɔ yɛkɛ ndie ɛkɛ la, yemɔ a yeko ati yɛ nrenyia Kwame Nkrumah mɔ ne time a, bɛbatu bɛfi Nzema. Bɛfa bɛkɔ Aboso. Bɛfa bɛkɔ yɛ toba, tɔmɛlɛ ɔ nee ahiazi. Yɛlɛ dɔɔnwo wɔ Nzema ɛke. Akee ɛhye mɔ fi nuhua ko a, kaolin mɔɔ le kɛ wole. Ɔdaye ko yɛlɛ dɔɔnwo wɔ ɛke. Bie wɔ Aluku. Bie wɔ Twenen. Bie wɔ Mvelenu. Zaa kaolin mɔɔ bɛkɛ ndie ɛkɛ la, yemɔ a bɛfa bɛyɛ tiefi sɛbe. Kɛ bie a mɔɔ yɛtɛnla zo la, yemɔ a bɛfɛlɛ ye WC, yemɔ a bɛfa bɛyɛ a. Bɛfa bie ko bɛfa bɛyɛ tiles mɔɔ bɛfa bɛto sulo la. Akee bɛfa bie ko bɛfa ahwehwɛ bɛboka bɛyɛ fiberglass, yemɔ a bɛfa bɛyɛ car bumpers. Ninyɛne dɔɔnwo wɔ ɛkɛ mɔɔ ɔyɛ a. Ye gbooti wɔ Nzema ɛke. Ɛhye mɔ fi nuhua ko a, yɛlɛ ko bie mɔɔ ɔdaye ko bɛfɛlɛ limestone anzɛɛ cement, mekɛ sika wɔ. Yɛlɛ kpole kpa wɔ Nawule. Mɔɔ ɛyɛ bie a azisie. Saa bɛbɔ bokiti bɛtu a, ɛva ɛyɛ akɔnɔnzi bokiti bie ɛtu. Ɛnɛ yɛtɔ cement 45 cedis. Cement mɔɔ ko bie wɔ yɛ dɛkɛ ne bɛkɛ. Na menwu ɛtane hɔ ko mɔɔ Nzema ɛyɛ Ghana mra ngoma mɔɔ ayɛ yɛ bie hɔle. Sɛnea ɛtane ne anwoyɛ a tɛbɔ me bie ahɔ nu. Akee bɛmɛ ha mɔɔ akee ɔyɛ lɔmɔ kpalɛ. Aze nwo ezukoa kɔkɔlɛ mɔɔ le nvutuke. Yɛlɛ bie wɔ ɛke. Kɛkala bie a nzodua zo kɛ bɛtu bie wɔ Bokazo, Nlofolɔ ɔ nee Sanoma. Bie noko wɔ Adusuazo. Bie wɔ Nugba. Bie wɔ Bangla. Bie wɔ Awiebo, Boma Kole. Nzema menwu sua biala mɔɔ zaa aze nwo agyapadeɛ bie meka nwo, bie wɔ ɛkɛ bie a. Kɛkala ɛyɛ bie a me adwenle ba, nyɛmɔ mebobɔ bɛ azo, because meka mɔɔ meze yɛ ka zo. Akee mɔɔ yɛ nwo kpole ko a mɔɔ ewiade ko ti bɛ nye bolo sibɛsibɛ. Mɔɔ ye gold ne fi nuhua a, ɔbakɔ do a, yemɔ a le nwole kpɔtane. Meze, yɛɛ mekɛte wɔ ɛkɛ bie a kɛ bɛse nwole kpɔtane ne, ɔwɔ Navrongo. Nwole kpɔtane ɔwɔ Nzanglɛ. Yo. Nwole kpɔtane ɔwɔ Ngan. Yo. Anzɛɛ nwole kpɔtane ɔwɔ Agua. Yo. Bɛka a bɛse dwama. Yo. Na me deɛ medi kɛ akɔlɛ mɔɔ kɛdo nvutuke kolonvia la ɛmɔ sɛ bɛngye hɔne o. Yo. Na me ade mɔɔ bi. Yo. Nwole kpɔtane, yɛlɛ dɔɔnwo. Yo. Anwomanyunlu kanea deɛ ne mɔɔ bɛse bɛfɛlɛ sɛ gas sɛ gas. Yo. Ɔdankɛ yɛlɛ dɔɔnwo wɔ ɛkɛ. Yo. Kɛkala saa yɛka yɛ nye aze kpa yɛka yɛ ngonda dɔɔnwo a, yɛbanwu kɛ Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra bɛlɛdi nyane dɔɔnwo. Yo. Ɔluakɛ mɔɔ ɔsɛ kɛ bɛ sa ka la, bɛ sa ɛtɛkale. Yo. Na ɛkpɔ ɛkɛ ne na ɛnwu nzule. Mekɛte bie lɛ kɛ ɛleka mɔɔ agyapadeɛ wɔ la, na menli bahyɛ da babɔ bɛ tie ɛkpɔ ɛkɛ kɛ zɛhae menli kɛmɔ yɛbɔ bɛ abolɛ. Ɔnrɛli gyima. Yo. Mekɛkola ka mbɛlɛra mɔɔ rala. Mbɛlɛra mɔɔ mgbavolɛ. Yo. Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra. Yo. Ɔluakɛ saa ɛnle nyɛ mɔɔ sɛ bɛamɔ Nzema ne ɔba ne a, ɔnrɛyɛ dɛ yɛ nye yɛ maanle. Yo. Mbaze bɛ kpoti bɛyɛ ɛkɛ la. Sɛ bɛlɛtu nwole wɔ Nzema a, anrɛɛ ade biala zo sɛ kɛ Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra kɛ bɛ nwo tɔ bɛ. Yo. Saa kɛ yɛde kɛkala anwomanyunlu kanea deɛ mɔɔ bɛfɛlɛ gas. Anaa kɛ gas mɔɔ bɛtwe la, ɛnli gyima bi ɛkɛ biala o. Yo. Bɛba ɛnee Ghana mɔɔ bɛtɔ gas dɔɔnwo bɛfi Nigeria. Kɛkala saa bɛba bɛtɔ 120 million cubic, standard cubic feet a, ɛnɛ bɛlɛtɔ kɛ 60. Yo. Ɔti 60 ne Nzema kɛyɛ ɔkwa. Yo. Na sɛ 60 million standard cubic feet of gas, Nzema, menzi ne yɛhyia nu a, ɛnee Nzema kɛ si bi nwu kɛ ne kɛ bɛkwa. Ne kɛ bɛkwa, ne kɛ bɛdia bɛ, ne bɛde mɔɔ bɛ asetɛnla nu, bɛha bɛmaa medie kɛ sɛ bɛlɛtu gas wɔ Nzema a, wɔ asetɛnla nu, ɔ nee gas bɛtu a, ɔfɛta wɔ. Ɔfɛta wɔ. Na bɛbɔ ɔ bo kɛ bɛtu gas, bie ɔyɛ, ɔ nee gas wɔ debie yɛ Nigeria. Nɔhalɛ, Nigeria mɔɔ bɛnyia ne billionaires. Yo. Menli mɔɔ bɛ ezukoa deɛ ɔyɛ mboɛ tie de nwiɛlɛ. Yo. Nigeriama mɔ deɛ bɛlɛ kɛ nyia wɔ ɛkɛ. Yo. Na yɛmɔ Nzema bɛbɔ ɔ bo kɛ bɛtu nwole kpɔtane ɔ nee gas yɛtɛnwunle Nzemanli biala mɔɔ ɔha bɛsɛ zo kɛ mɔɔ lɛ billions. Bie ɛnle ɛkɛ. Yo. Ɛhye mɔ nee ɛhye mɔ, Nzema mgbavolɛ, bɛdwazo. Yo. Tɛ ɛdwazo kpoti yɛfa etu a. Yo. Tɛ ɛdwazo kpoti yɛfa nrɛlande a. Yo. Bɛse, the pen is mightier than the sword. Yo. Dwu mekɛ bie a pen nɔhalɛ ɔyɛ mbole ɔtɛla nrɛlande anzɛɛ akuma wɔbɔ anaa kɛ etu. Yɛ kpoti yɛ nye kɔ America. Kɛ ne mɔɔ ɔde azo la yɛanva nrɛlande, yɛanva etu, yɛanva abolɛ, yɛanva baka, ɔva pen. Yo. Na sɛ Nzema kpoti bɛyɛ ko a, me deɛ medie kɛ ade ne ko biala azo sɛ yɛfo abɔnsam biala mɔɔ ɔkulo kɛ ɔbayɛ voleɛ na ɔbaka yɛ fialɛ, sɛ yɛfo ɔ nwo zo. Yo. Kɛkala me deɛ kɛkala mese medwɛkɛ menwu dedee, mebawie la, bɛbanwu kɛ ɛkɛ mefa meahɔ la le nɔhalɛ. Yo. Yɛka deɛ a, meze kɛ bɛse bɛba bɛayɛ petroleum hub. Yo. Wɔ Nzema. Yo. Mekɛkola ka metɛkale kɛ metia petroleum hub. Yo. Azɛ ne bɛfa ɔkpela soma. Yo. Bɛrɛla bɛmaa yɛdɛnla aze yɛdendɛ nwolɛ. Yo. Yo. Na me deɛ mekɛ sɛ bie ɛdi bie, bie zɛ nwolɛ nu a, yɛtonto biala ɔ bia. Yo. Na ne mɔɔ zɛ nwolɛ mɔɔ le kɛ bɛse dɔkɔ ɛ kɛfa bɛ fertilizer processing plant bɛse bɛbarayɛ bɛngoa. Yo. Anaa bɛayɛ mpɛ mu yɛ o. Bɛbayɛ o. Fertilizer processing plant mɔɔ bɛyɛ wɔ Bɔnyɛlɛ, yɛannwu ye. Yo. Yɛnze kɛmɔ wa. Yɛka ne yɛdwazo bɛse akee bɛbayɛ petroleum hub. Yɛbazɛlɛ Nana Akufo-Addo arane kɛ, kɛ kua ka meanle kɛ me ne wɔ nwiɔ yɛpembendɛ debie biala anwo. Yo. Na mmom ɛka mɔɔ deɛ la ɔseka tui la, wanto kɛ ne tui kata ne a ne hyia. Yo. Yɛkulo kɛ fertilizer processing plant mɔɔ ha la. Ɔlɛwɔ ayɛ me ɔ ka mgbala ko, wɔnyɛ bolo kɛ ɔbamaa anyuhɔlɛ ara Nzema. Yo. Meli maa meyɛ kɛ nwoma ye. Me nyia ne me nwo zo a. Yo. Na namɔ ne mgbavolɛ mɔ, yɛ kpoti nee ɔbahemaa ma yɛ bie ada. Yo. Ɛdɛnɛ mekɛ mɔɔ yɛdie dɔɔnwo yɛbala dɔɔnwo anyegye zo la. Yo. Bɛlɛka kɛ bɛbava bɛayɛ petroleum hub. 20,000 acres. Yo. Azɛlɛ bɛava. Aze bie a yɛkɔ lɔmele. Yo. Kɛmɔ yɛziezie la. Ɛkɔ Israel, America anu a, ɛkɔ bɛ maanzinli ne anu kɛ, debie biala mɔɔ kɔ zo biala ɔkɔ ɛtɔ tee. Yo. Ɛkɔ Europe noko a, debie biala mɔɔ kɔ zo, ɔkɔ ɛtɔ tee. Yo. Yɛ ngome Africa maanzinli ne anu a yɛɛ awie biala si na ɔse ɔdwazo ɔkɔsisi ɔkɔ nwo a. Yɛ nrɛma dane, yɛ nrɛma ye bie a yɛsisi wɔ Nzema maanzinli. Yo. Ɛkɛ mekɛ yɛ kɛ bie. Mekɛ bɛandɔ ɔ bo. Yo. Ne mɔɔ ha yɛ sisa ka. Let me make it emphatically clear to everybody who is listening to me today, yo, that Nzemas are not readying themselves for any war. Yo. I have only weighed the strength of the Nzemas in the balance of critical thought. Yo. And I have come to realize that you cannot stand the panoply of the military. Yo. I don't want the Nzema cause to be considered as a cause célèbre. Yo. Because our strength is very, very, very infinitesimal. Yo. But let us understand, even though we are very small in number and size, yo, but we are very strong in the spiritual realm. Yo, yo, yo. Yɛyɛ la mɔɔ yɛnwanzɔ. Yo. Na kɛmɔ Nyamenle hilele Israelma kɛ bɛdo edwɛne bɛva the wall of Jericho na bɛbubu la. Yo. Bɛvale edwɛne bɛva nwolɛ anibaa noko the wall of Jericho bubuli. Yo. Nzema, mekɛ dwu a, ɛdawɔ noko yɛbabɔ yɛ sendede yɛava kɛ, ebia mɔɔ bɛbie noko bɛanza. Yo. Because yɛziezie kɛ mgbanyima bɛwu noko bɛtɛbɔ kɛ. Yo. Yɛ maanzinli, maanzinli de yɛ wia ye. Mese, saa arane se ɔbayɛ petroleum hub deɛ a, ɛnee mɔɔ ɔbɔ ɔ bo ndɛ. Yo. Bɛmie dɛnɛ azo. Yo. Yɛnwu Nzema yɛ, ɛdeɛ mɔɔ wɔ nu a. Yo. Yɛkulo kɛ arane fa mgbavolɛ 150. Yo. Ɛnee bɛmraalɛ. Yo. 150 youth, yo, of the Nzemaland should be trained to acquire the requisite skills. Yo. Saa bɛnyia mɔ a, yɛbahɔ a, bɛlɛka saa petroleum hub ba a bɛayɛ bie a. Yo. Mekɛ hye maa kɛ, saa ɛsiezie kɔ ne Adoabo gyima bɛyɛ la, ɛnee ɔyɛ abɛ. Yo. Mekɛ nea mebɛbɔ abɛla. Nzema duduli ka. Yo. Nzema weleli, sɛbe ɛkpɔnwɔ ne anyunlu. Yo. Akee mɔɔ ɛkpɔnwɔ ne di yɛ nzi. Yo. Na ɛkpɔnwɔ ne di yɛ nzi a, ɛnee ɔpia yɛ kɔ, ɔpia yɛ, ɔpia yɛ. Yo. Ɛnee ɔse kɛ yɛfa kyɛnse ne yɛsie ɛkpɔnwɔ ne anzi. Na mɔɔ yɛfa yɛtɛnla nu, yɛpia yɛ mɔ kɔ. Yo. Mɔɔ ko ne meze Nzema edwɛkɛ bie a kɛ, bɛva menli nwo ko 150. Yo. Saa Ghana ɛkɛ bɛ nee bɛ kɔ o. Yo. Saa bɛ nee bɛ kɔ China o. Yo. Bɛ nee bɛ kɔ America o. Yo. Bɛ nee bɛ kɔ Europe o. Yo. Bɛva bɛ bɛhɔ bɛtete bɛ. Yo. Na saa mekɛ dwu, yo, na bɛbuke gyima ne a, yo, bɛayɛ bie. Yo. Ɛhye ko bayɛ kɛ mɔɔ bɛyɛ wɔ debie Adoabo la. Adoabo Ghana Gas. Yo. Saa ɛwie a ɛkɔ ɛkɛ, na ɛse ɛkɔ ɛdi, anzɛɛ kɛ ɛse ɛkɔ ɛkɛ, na ɛse ɛkɔ ɛdi a, Nzemama mɔɔ bɛlɛ gyinlabelɛ kpalɛ kɛ directors, bie ɛnle ɛkɛ. Yo. Kpokpoti bɛkɛ bɛlɛkɔ, jɔkɔ bɛ, senior managers. Yo. Menli mɔɔ ɛha bɛle Nzandelɛ. Yo. Ɛsɛvɛ. Yo. Anwula. Yo. Mvande. Yo. Akyemma. Yo. Ɛnee bie a gyima zo. Yo. Ɛnee mekɛ bie a, bɛwula kɛ ɔde nzule bie anwo a, na nzule ɛse, na kɛ mɔɔ nzule bɛkɔ. Kɛkyɛ. Ɔnyɛ amɔka. Kɛkyɛ. Ɔti medie kɛ mɔɔ Nana Addo Akufo-Addo yɛ a kɛ bɛse bɛbava bɛayɛ petroleum hub ne a. Yo. Azɛlɛ mɔɔ bɛlɛfa mɔɔ anigye saa ɔfa 20,000, anigye ɔnlɛ kata bie a, ɔnlɛ angba ɛbaha. Yo. Anigye ɛnlɛ kata bie a mɔɔ kɛkɛ. Azɛlɛ 20,000 acres ɛdeɛ ɔ, kɛ ɛdeɛ ɔ. Yo. Azɛlɛ nwo ngata wɔ ɛkɛ. Yo. Bɛhɔ bɛbiza Bɔnyɛlɛ ɔbahemaa. Yo. Ngata wɔ ɛkɛ. Yo. Me mediema, mesɛlɛ bɛ. Ninyɛne dɔɔnwo kɛmɔ wɔ ɛkɛ bɛyɛ bɛboa Nzema. Yo. Saa mebɔ zaa ninyɛne kɛmɔ mɔɔ kɛ azɛlɛ nwo agyapadeɛ nee agudi. Yo. Meha gas de. Yo. Meha oil de. Yo. Akee bɛmaa yɛnlea senti mɔɔ ninyɛne kɛmɔ bɛbɔ nwo hyia. Bɛmaa yɛdoto nwolɛ kɛ duzu na so Nzema nyia. Nzema ɛtɛnyiale ninyɛne dɔɔnwo. Yo. Gyima mɔɔ ɛbuke mɔɔ le Ghana Gas. Ɔle gyima mɔɔ ɔle Ghanama kpoti bɛ deɛ. Yo. Mekɛ bɛdi lɛ saa, gyima zaa, saa gas wie a, ɔbagyinla ɛkɛ Nzema, bɛva white elephant. Yo. Yɛkpondɛ nu a mɔɔ ɔle Nzema, Nzemama bɛ deɛ, mɔɔ bɛva zo, ɛlɛtɛnbie saa gyima ne saa ɔsɛkye a, bɛnwu kɛ yɛ ezukoa ɔgyi ɛkɛ ɔmaa Nzema. Yo. Mesɛlɛ, kɛmɔ Kwame Nkrumah bɔ abɛla, ɔbukele scholarship. Yo. Kpule ne wɔ Ghana, ɔva ɔmaanle menli mɔɔ bɛlɛ cocoa. Yoo. Ɔ duma Cocoa Marketing Board. Yoo. Ɛnɛ bɛse Cocoa Board. Yoo. Menli dɔɔnwo ne a mɔɔ bɛdendɛ bɛ cocoa la, bɛ mra dɔɔnwo ne a scholarship, bɛ mra nee bɛ nlɔnra nee bɛ anka bɛ, bie ne bie. Yoo. Na nwolɛ kpɔtɔ a, si mɔɔ bɛvinde Nzema ɛkɛ la, mese go. Asoo yɛlɛ Nzema scholarship bɔkɔɔ? Kyɛkyɛ. Yɛnlɛ Nzema scholarship, yɛnlɛ hwee. Yoo. Bɛ mra, school fees bɔbɔ mɔɔ ɛbubu bɛ nzi bɛmaa yɛ, ɛkɔ, ɛkɔ. Ɛkɔ nea sukulu sua bie ɔyɛ abɔ. Yoo. Bɔti, yɛbazɛlɛ arane kɛ arane ɛmaa nhyehyɛe kpalɛ ɛrɛla. Yoo. Na bɛmaa Nzema scholarship. Yoo. The whole year. Saa bɔbɔ yɛlɛ kɛ 100 scholarship fa menli a, bɛmaa Nzema menli nwiɔ, 30. Yoo. Yɛnyia 30 bɔbɔ a ɔdɔɔnwo. Yoo. Bɔti yɛkpondɛ scholarship. Yɛmaa Nzema mgbavolɛ noko anyia bie na bɛahɔ bie anu. Yoo. Sukulu mɔɔ ɔle kɛ university bɛahɔ bie. Yoo. Yɛnyia ye a ɔbayɛ dɛ dɔɔnwo. Yoo. The same scholarship ne, yɛsɛlɛ kɛ arane bɛaboa na bɛazi university kpole ko wɔ ɛke. Yoo. University ne ba. Yoo. Na saa ɔlɛkɔ zo a, ɔbaboa menli dɔɔnwo. Yoo. Na mende ɔ bo kɛ, ɛnwu anzɛɛ bɛnyia nwole kpɔtɔ a wɔ Nzema. Na bɛkɔ bɛazi energy university a bɛfa kɔ Somanya. Na mende ɔ bo. Yoo. Ɛhye kile kɛ Nzema bɛgyɛ dudu o. Yoo. Bɛfa bɛ sa bɛwula, bɛwula a, bɛmgba bɛka. Yoo. Na yɛgyɛ kɛ dudu o. Yoo. Anɔgye yɛ ɛgyɛ dudu a. Yoo. Anɔgye Nzema ɔkɔ zo a. Yoo. Anɔgye ne azo a mɔɔ bɛgyɛ dudu bɛ Nzema ɔkɔ zo a. Yoo. Bɛgyɛ kɛ mɔɔ, kɛ bɛda saa bɛnyia ekyi bie a bɛ nwo dwo bɛ. Yoo. Yɛse bɛrabuke university kpole ko wɔ ɛke. Yoo. Bɛmaa Nzema mgbavolɛ ne mɔ noko hɔ bie. Yoo. University zɔ wɔ sua zo a. Bɔbɔ wɔannyia A A, na saa ɛnyia even B B, C C bɔbɔ, ɛkɔ kɔmɔ yɛ bɛ. Yoo. Bɔbɔ ɛnyia C C bɔbɔ, kɔmɔ yɛ bɛ. Yoo. Menli mɔɔ bɛwɔ Tech, menli mɔɔ bɛwɔ Legon, menli mɔɔ bɛwɔ Legon, UCC, tɛ bɛ kɔsɔɔti bɛnyianle A A, nwo mɔɔ, kyɛkyɛ. Yoo. Bie ɔka ne ɔle protocol. Yoo. Na Nzema yɛ mra ne po, protocol. Yoo. Ɔti yɛsɛlɛ, bɛbuke university wɔ ɛke. Yoo. Bɛbaboa yɛ. Yoo. Yɛka zɔ yɛwie a. Mɔɔ yɛ nye nle kpole a, kɛ yɛde ɛke. Yɛlɛ nwole kpɔtɔ wɔ ɛke. Yoo. Gas wɔ ɛke. Yoo. Hospital kpole mɔɔ di munli kpalɛ bie ɛnle ɛke. Yoo. Ɛwia ɛnɛ ne, yɛnyia dɔɔnwo kɛmɔ nɛ. Yoo. Na nɔ baya meka kɛ, kɛmɔ bɛtu nwole kpɔtɔ wɔ Nzema. Yoo. Ɔwɔ kɛ bɛsi university wɔ ɛke. Yoo. Anaa ɔwɔ kɛ hospital kpole bie ba. Yoo. Na zɔhane university mɔɔ bɛka bɛsi a, bɛhulo kɛ, anrɛɛ ɔbayɛ teaching university. Yoo. Na mɔɔ ɔlɛkpɛ medicine. Ɔnwo ɔmaa mɔɔ mekutu ti buka nwo. Na bɛbata hospital ne a. Yoo. Na hospital ne ayɛ referral hospital kɛmɔ bɛyɛ wɔ Komfo Anokye kɛ Kumasi la. Yoo. Na saa yɛnyia referral hospital kpole ko wɔ Nzema ɛke a. Na ɔdi munli a. Nea ne kɛ menli bɛavolɛ pile bɛavolɛ South Africa bɛayɛ bɛ nwo ayile. Yoo. Nwole mɔɔ bɛtu ye ɛke la. Bɛmaa yɛ hospital mɔɔ di munli. Yoo. Mɔɔ kɛkala bie a, suamenle bie anwo to ye a, na ɔkɔ kane a. Ɔdo sua bie a. Yoo. Gas mɔɔ bɛlɛtu wɔ Nzema ɛke la. Ɔlɛfa ewule dɔɔnwo ye a. Yoo. Na kɛ ɛse ɛkɔ Nzema ɛnyia zo a. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Yoo. Wulu se pii. Yoo. Ade biala sa ne ngrada. Yoo. Ade biala noko wɔ ɛke mɔɔ ɔle kɛ bɔbɔ a, wulu azenga ko a, gɔnwolɛ de mɔɔ nwo yɛ kpesee. Yoo. Ɛnɛ kɔ, ɛnyia zo a. Dɛba ɛnye nwu nloma nloma dɔɔnwo kɛ bɛtu bɛwula anwuma, ɛnɛ ɛnnwu bie. Yoo. Ɔlua kɛ, ɛke biala ɛyɛ wulu. Yoo. Nea, kɛkala gas bɛtu, ɔyɛ, bɛtu gas wɔ Nzema ɛke a. Ɔsɛ kɛ bɛmaa suamenle biala fan, bɔbɔ, yoo, bɛfa bɛsɔ nwo. Yoo. Suamenle biala mɔɔ sua ɛleka, ɛke, manga sua, ɔkɛ bɛbubu a la, bɛsi kpalɛ bɛfa maa. Yoo. Sua ɛleka bie Adoabo. Sua ɛleka Asɛmda. Yoo. Sua ɛleka bie Anɔkye. Yoo. Sua ɛleka Baku. Yoo. Ngalɛkpole, Ngalɛkyi. Yoo. Azua mɔ kɔsɔɔti bɔbɔ ne azo kɛ, Ghana Gas bɛba, bɛbubu bɛ azua mɔ mɔɔ le nɛtɛlɛ ne noko, manga. Bɛzi mgbalɛ bɛva bɛmaa bɛ. Yoo. Ezukoa mɔɔ bɛtwe wɔ ɛke la bɛbahɔnga, ɔ zo somaa. Yoo. Ezukoa mɔɔ bɛtwe wɔ ɛke la bɛbahɔnga, ɔ zo somaa. Yoo. Bɛmaa Nzema noko nyia nu nvasoɛ. Yoo. Na Nzema, ɔyɛ mɔɔ la, ɔnle gas, yɛnyia nu nvasoɛ, ɛhye ye. Yoo. Yɛnvule nzɔ. Yoo. Ala ne, ɔlɛ wɔ aboa Nzema. Yoo. Saa bɛtu gas bɛfi Nzema a. Ɔkɛ yɛ noko yɛnyia nvasoɛ dɔɔnwo nu a. Yoo. Akee bɛmaa yɛnlea egyima, mebɔ zo dɔɔnwo. Yoo. Na mebaha bie ɛko. Yoo. Egyima wɔ Nzema ne ɔkɛ Nzema mgbavolɛ nyia bie yɛ. Yoo. True. Na bɛlɛsu kɛ yɛkɔnyia petroleum hub. Petroleum hub. Na petroleum hub mɔɔ ɔlɛba, ɔmaa ɔgye mu na ɛmaa ɛbɛdi. Tie yɛ, bɛnzua gyima, bɛnwɔnyia gyima petroleum hub. Yoo. Bɛnzua gyima, anzɛɛ bɛnwu gyima, bɛnwɔnyia gyima petroleum hub. Yoo. Bie mɔ ɔsɛ kɛ bɛfa bɛ bɛkɔ, bɛkɔtete bɛ. Yoo. Me tie meha kɛ, arane ava menli 150. Yoo. Kɔtete bɛ, na bɛlɛba bɛayuzi menli. Yoo. Mebahulo kɛ, bɛbapele bibi bɛado ɛke. Yoo. Mɔɔ saa Ghana Gas, saa bɛfa menli kɛ 100 a. Yoo. Nzema, bɛmaa yɛnyia menli 20. Yoo. Yɛnyia 20 a, ɔbaboa yɛ dɔɔnwo. Yoo. Yɛnyia dɔɔnwo wɔ ɛke mɔɔ angoa boɛ. Yoo. Akee mraalɛ nee mrenya mɔɔ bɛsi konko bɛnlɛ ezukoa. Ghana Gas noko, ɔwɔ ɛke na ɔtu gas dɔɔnwo yɛde ahɔ. Yɛadɔne wɔ kɛ deɛ amanfoɔ yɛnyia ezukoa deɛ a. Ɔsɛ kɛ wɔfa ezukoa. Yoo. Tɛ bosea o. Yoo. Mraalɛ mɔɔ bɛlɛsi konko mɔɔ bɛ gyima ɛzɛkyezɛkye. Yoo. Menli mɔɔ bɛkɔ nyevile nu mɔɔ bɛ gyima ɛzɛkyezɛkye. Yoo. Menli mɔɔ bɛtɔne aduane mɔɔ ga kɛ bɛnnyia aduane bɛndɔne ɔlua kɛ mekɛ bie bɛkɔ a, bɛkɔ kye wula. Yoo. Ghana Gas, yɛse ɔkɛ, ɛwie kɛ metendɛ ɛtie nee ɛtie boɛ. Yoo. Ɔsɛ kɛ ɛfa ezukoa ɛfa ɛba. Yoo. Ɛbakyɛ ɛmaa Nzema mraalɛ nee mrenya. Yoo. Ngakula mgbanyinli mɔɔ bɛyɛ bɛ gyima, bɛnnyia gyima, bɛnnyia ezukoa bɛnzi konko la. Yoo. Maa bɛ ezukoa mɔɔ le grant. Yoo. Ezukoa free, bɛmaa bɛzi konko. Yoo. Tɛ political party a ɔkyɛ. Yoo. Yɛɛ mekɛ bɛdwu a, bɛse kɛ kɔfa bɛ MASLOC. Yoo. MASLOC, dɔɔnwo ne a ɔle politics nwo bɛfa ye a. Yoo. Bɛkyɛ bɛmaa political parties members mɔ a. Yoo. Mekɛ dwu a bɛndua. Yoo. Ghana Gas, yɛfa ɔwia. Ɔ nee ɛke, ɔyɛ companies mɔ. Yoo. Bɛmfa yɛ ezukoa bɛbɔ nu a. Yoo. Na bɛlɛba bɛmaa yɛyɛ survey. Yoo. Bɛmaa yɛnwu menli mɔɔ, yɛbakɔ do kɛ data. Yɛnwu, yoo, mraalɛ nee mrenya mɔɔ bɛwɔ Nzema ɛke mɔɔ bɛ gyima ɛzɛkyezɛkye. Yoo. Nganga nu a mɔɔ bɛkɔ nyevile. Yoo. Nu a mɔɔ bɛdabɛ noko bɛtɔne adeɛ mɔɔ bɛdeɛ bie ɛzɛkye la. Yoo. Ɔsɛ kɛ Ghana Gas sie ezukoa to ɛke. Yoo. Saa ɛnyɛ bie a bɛwɔ afe ne ɔnyia even 100 million cedis bɔbɔ na ɔbakyɛ maa bɛ, ɔba so ɔnwɛ. Yoo. Ɔla ɔbakyɛ maa bɛ. Yoo. Nanso na, ɛkɔ economy ne. Anzɛɛ nso na, egyima ɛnle wɔ ha no, ɔlɛsɛkye. Yoo.